Dag, lusteroar. Vandoag weer n nij verhoaltje. Ik heb hom nuimd Boon en de psychologe. Dag, meneer Boon. Kent u me nog? Ik heb de vorige week gezegd dat ik terug zou komen. Goeiedag, mevraauw de psycholoog. Goed opgemerkt. We zijn een week verder. Hoe is het nu met u? Hou t is mit mie? Ach, wat zel ik zeggen? Aigenliek gaait t wel goud, heur. Ik heb gain kloagen hier. Alles wordt veur mie doan. Ik huif zulf naargens achteraan. Dat ken ik ook nait. Ik lig nait veur niks in t zaikenhuus, ja. t Wordt mie hier aalmoal veurzet. Ik huif allain zulf mond mor open doun om de barrel deur te sloeken. En of t nou pillen binnen, of t is eterij of drinkerij, dizze man ken t der aalmoal best inholden. En mit ontlasten is t ook dik in odder. Ik mout elke dag en ook nog wel ais twij moal op n dag. Mor ik ken gewoon Grunnegs tegen joe proaten, zeden ie verleden week toch? Ie kennen t zulf ook proaten, ja. Dat is woar ook, mor den mout ik mie der even op instellen. Ik proat nait voak Grunnegs meer. Hebt u liever dat ik Gronings tegen u spreek? Groag. As joe der niks meer of minder om hebben, hail groag. Den wordt t aal wat makkelker, hè? Kop lopt mie hier nou wel ais om van alle prakkezoatsies. En as ik den ook nog Hooghoarlemmerdieks tegen joe kwaken mout, den mout ik zo stief noadenken. Begriep ik hailemoal, meneer Boon. Joe liggen hier nait veur de oardeghaid, per slot van rekening. Zeg dat wel, mevraauw. As ik veur de oardeghaid liggen mos, den lag ik nou wel woar aargens aans. Nait in t zaikenhuus. Dus ie kriegen de tied nog wel om, hailemoal allain in joen koamertje? Trouwens, mien noam is Tamarinde, heur. Mevraauw, dat heurt zo plechteg. De tamarinde is n tropische boom van Indië. Mien moeke is n Indische en mien pa is n geboren Grunneger. Zel ik joe ais wat vertellen, Ta, Ta, en nog n hail ìnd der achteraan? Ik bin al verschaaiden moand n man allain. Ik heb joe de veurege moal verteld dat mien vraauw votlopen is, ja, en bie n vriendin introkken is. Nou, hier zai ik allain mor laive vraauwlu om mie tou. Dat is zo'n ongewoonte veur mie. Thuus haar mien vraauw de broek aan, om t zo mor rais te zeggen. Zai haar hom ook wel rais moal uut natuurlek, mor zai duurde der wel wezen. Aal dij joaren dat ik mit heur traauwd bin, dailde zai de loakens uut. En mor bestellen, en mor bestellen. Boontje, zee zai den, dou doe dit even. Boontje, dou doe dat even. Ik heb t altied mor nomen, altied. Ta, Ta, Tamarinde. Dij noam van joe krieg ik nait over mien lip, mor ik zeg gewoon Ta, zunder wat der achteraan. Joe mouten wel hail wies mit joen vraauw west hebben, dat ie alles veur heur deden wat zai joe vruig. Dat was ik ook en dat bin ik nog. As ik hier zo allenneg lig en ik koekeloer noar t plafond boven mien kop, den denk ik voak aan aal dij mooie dingen dij wie soamen beleefd hebben. En den vuil ik mie toch gelukkeg. Op mien aigen menaaier den, hè. Of ik den even gelukkeg bin om aal t moois dat wie soamen had hebben, of dat ik gelukkeg bin dat ze bie mie votgoan is, dat duur ik nait zeggen. Doar bin ik veur miezulf nog nait hailemoal uut. Nou, u redt zich prima alleen, begrijp ik uit uw woorden. O, nou ga ik toch weer over in het Nederlands. Sorry, hoor. Dut niks. t Moakt niks uut hou aine praat. As t karakter dat in t mìns zit mor deugt. Doar gaait t om. Of ik mie verveel? Nee, gain spier. Aal dij laive zusters dij over de gangen lopen en woar ik noar kieken mag en noar laggen mag en noar zwaaien mag, dat is ja n gelukstreffer veur mie. Zai binnen aalmoal gelieke oardeg en groeten en laggen altied weerom, altied. Al hebben ze t ook nog zo drok, is nooit aine bie dij nareg is. Hou ken t wel, mien vraauw was hail voak nareg. As ik mie nait bedapper, wil ik zo wel tou t bèr uutspringen, lopen dij zusters noa en helpen mit. Mor t ken nait en t mag nait, vanwege dij brandwonden aan mien bainen. Mor t is mie min of meer touzegd deur twij dokters dat t weer goud komt mit mie. Doar hol ik mie ook den mor aan vast, ja. Ik heb gain aander keus as mie overgeven. t Is nait aans. Mor ie goan nooit weer pankouk bakken, stel ik mie veur. Goh, gain denken aan. As ik n pankouke hebben wil, den vroag ik buurvraauw wel of wil ze mie aine bakken. Stom van mie, hè? Haar ik pankoukspaan in haands mit kokend vet, wup ik paan omhoog om pankouk op te vangen en krieg ik aal t vet over mie hèn. Meneer Boon, iets anders. U mist uw vrouw niet, is mij duidelijk geworden. O ja, is ook zo. Ik zol Grunnegs proaten. Mist u uw poes misschien? De nachtzuster heeft u tegen uw poes horen praten. U riep steeds: "Poei, poei, poeke, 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 poei, kom den." Ach, mevraauw de psycholoog, ik heb hailemoal gain poes. Mien vraauw wol nooit lieden dat n kadde bie ons in huus kwam. Zel ik joe ais wat vertellen? Ik mis de poes van mien buurvraauw. Mien buurvraauw, dij gaait voak op stap. t Is nogal n flodderkont. En den verzörg ik heur poes. Ik heb wènst van dat daaier, wat heb ik n wènst van dij troele. Dat ken ik joe nait zeggen. Als u iets op uw hart hebt, zegt u het maar, meneer Boon, hoor. Ik heb hailemoal niks aan mien haart. Verpleegster zee gustermörn nog tegen mie: "U hebt een goed hart, meneer Boon. Waren alle patiënten maar zoals u." Dat is mooi om te heuren, nait, hè? Het uur is alweer voorbij. Nog één vraag. Heeft uw vrouw al iets van zich laten horen? Niks het zai van zich heuren loaten, Ta, Tamarinde, niks. Ik wos nooit dat zai n vriendin haar in Zeeland. Heb ik heur nooit over heurd. Ach, t zel wel n bevlaigen wezen van heur. Vandoag of mörn komt zai mit hangende pootjes bie mie weerom. Vast en zeker, wat ik joe brom. Sterkte met alles, meneer Boon. Mag ik nog eens bij u langskomen voor een praatje? Ie kommen mor gerust langs, heur. En al zol ik haard veur joe op de loop goan willen, den ken ik t hailemoal nait doun, ja, mit mien verbrande bainen. Wie holden de humor der mor in. n Prettege dag, hè? En tot n aander moal. Zoveel vraogen, maar ik weet, 't is altied hetzelfde leed. Verandert